Lô pih peng, anai kâo pơkĕt rơdêh. Nao pơ sang wa Ama Hiu, ƀôdah Ksor Hip. Ksor Hip jing sa čô Jrai, dơ̆ng mơ̆ng đưm dih. Ñu hmâo čih lu tơlơi adoh tơlơi Jrai, tơlơi adoh lŏn tơnah, laih anŭn tơlơi adoh nao Ơi Adai mơ̆n. Pơnik ñu kơ sang jơnum ƀing Công giáo. Yua anŭn hrơi anai kâo nao pơ sang ñu, kiăng kơ nao phỏng vấn ñu, kơ tơlơi hơdip ñu, kiăng kơ tơña ñu, hơbĭn ñu hrăm adoh, ñu hrăm pĕ kông, hrăm pơčeh tơlơi adoh ñu tơ anai nao 86 thŭn laih. Yua anŭn kâo kiăng djă̱ pioh pih peng tơlơi thâo ñu, kiăng kơ ñu ră ruai lĕ. Laih dơ̆ng ñu pô mơ̆n pơtô kâo adoh hăng pĕ kông pơ čar Mi anai. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 96, yua mơ̆ng ñu mơ̆n kâo thâo adoh ƀiă, laih anŭn thâo pĕ kông lu ƀiă. Ha, tơ anai bơni ơi pơmă ih tơ anai. Kâo anŭn tơkeng thŭn kâo lĕ blan sa, hrơi sa mơ̆n. 40. Thŭn 40. Kâo ră anai lĕ 86 thŭn laih. Tơ anŭn kâo mĭ kâo ƀôn lan, ƀu thâo pĕ pô, ơi yă kâo kar kaĭ, samơ̆ kâo hmâo bưng sa čô Prang, anăn ñu trung sĩ Petro. Ñu ƀuh kâo ñu mă, ñu eng dleng kơ kâo. Anŭn ñu či pơgô̆, tơblư̆ kâo mơ̆ ba anŭn sang hră. Ta rơnŭk anŭn, hmâo anŭn kơ lĕ Việt Minh. Việt Minh dŏ pơ ƀôn ta lĕ yơh. Kâo khăp mă kơ tơlơi adoh. Kơ tơlơi adoh, lĕ adoh hrăm ƀing ñu, laih dơ̆ng kâo pơčeh mơ̆n tơlơi adoh. Samơ̆ ƀu djơ̆ pơčeh hăng ñăt, nôt ñăt ơi teh kâo khăp ƀu thâo pĕ pô đôč. Samơ̆ tơlơi min kâo. Kâo pơčeh lĕ ƀing dăm dra hao, hao adoh hrăm ƀing mơi. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh kâo hmâo tơlơi hor. Dơ̆ng mĭ kâo ba, mă kâo ba kâo. Ană ai ñu kâo ƀu hmâo kơ gơ̆t ơi yôm, tơ rơnŭk anŭn hmâo tơlơi rôh lah. Anŭn jing mĭ mă ơi yă kâo pơđuaĭ kâo dơ̆ng mơ̆ng ƀôn Ơi Nu anai. Kâo tơkeng tơ ƀôn Ơi Nu, ră anai lĕ đưm lŏ anŭn. Ƀôn Trạm Ơi Nu. Ih lĕ hmâo tơlơi rôh anŭn gĕt anŭn. Tơlơi rôh Việt Minh hăng Prang. Ơ. Kâo lĕ hmâo tơlơi pơrtaih anŭn rai anŭn hă? Ơ. Anŭn Việt Minh dŏ ƀôn lan mơi, mơi kơ ƀuh ƀing ñu tlak yơh, tơkral ih. Anŭn jing hĭ mơi čơđai mơi lŭk đơ kâo min kâo amăng khoảng 12 thơ, pơ năm 13 samơ̆. Kâo hmâo tơlơi min pơčeh. Tơlơi adoh, lĕ kơ ƀing dăm dra mơi hĕ, hĕ lu ƀơ̆ mă. Dăm dra ƀôn Ơi Nu mơi tơl rơnŭk anŭn. Anŭn tơ truh lĕ hmâo hĭ, arăng hmâo mă sa čô Yuan mơ̆n. Dŏ pơ čar, dŏ mŭt hăn Prang lah. Pơtă anai. Anŭn ñu ngă sat kơ ƀing mơnuih ƀôn sang. Yơh lĕ ƀôn anai mŭt Việt Minh, ƀôn anai mŭt Việt Minh anŭn lah. Anŭn pi ƀôn lan nuih ih bru bra, đa ƀôn tih, đa ƀôn tih. Anŭn ơi yă pơđuaĭ kâo nao pơ Pleiku dih, nao pơ ƀôn wa kâo, nao pơ Plei Del dih. Laih yă kâo dŏ anŭn sui mơ̆ ƀôn lan anŭn rơnŭk anŭn ƀĕ ƀing ñu wĭt. Samơ̆ wa kâo, ană yă kâo anŭn djăp yua kâo ƀu brơi kơ wĭt ôh, kiăng anŭn hrăm hră dơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh jing hĭ kâo blung ñu anŭn hrăm hră čreo lĕ laih arăng ngă anŭn, anŭn hrăm hră čreo. Hrăm hră ti čreo anŭn lĕ. Ih tlâo. Samơ̆ anai pơ čreo ñu dlăng kâo hrăm hră thâo. Anŭn ñu pơđuaĭ kâo dŏ Pleiku anŭn. Pơđuaĭ kâo dŏ Pleiku dih hrăm dih pă. Anŭn mơ̆ng anŭn kâo pơ anai čê, anai thâo pĕ kông lah teng leng, teng leng anai čê lah rơmah čê. Rơmah čê. Aha. Ñu mơnuih kơ pê pê rơ kơ dih. Ñu triăng mă pĕ mă đôlin lah. Pĕ adoh thâo mơ̆ ñu ơi anŭn. Anai. Anŭn kâo brư̆ brư̆ kơ juăt hĭ ñu. Lĕ kơ juăt hĭ ñu anŭn, ñu ƀuh kâo mơnuih rơmah hač mơ̆n. Lĕ adoh. Čơđai kâo lĕ đŏk kơ hiam ih tơ kơ ñu kiăng ih lĕ. Hăng tơ bai anai anŭn, bai anai anŭn. Adoh tơlơi Yuan mơ̆, adoh tơlơi Prang mơ̆, kơ nuk anŭn mơ̆ hrăm tơlơi Prang lah. Hăng truh brư̆, brư̆, brư̆. Kâo thi tốt nghiệp hĭ bằng tiểu học lah. Anŭn jing hĭ. Kâo nai khăm lah, nai kâo anŭn. Ba anŭn mơ̆ nai thi pơ. Lĕ anŭn yơh, nai Khăm. Khăm. Nai Ksor Khăm. Ơ, Ksor Khăm. Ñu ba anŭn mơ̆ nai thi. Ngĕt kơ lĕ sang hră anŭn, sang Sa Ba Chia. Tơlơi Prang lah Sa Ba Chia Jut. Jut, Sa Ba Chia Jut. Ơ, anŭn kơ Prang anŭn, Sa Ba Chia. Ơ, Sa Ba Chia. Sa Ba Chia lah Y Jut anŭn jing Rơđê, Y Jut Hơwing anŭn. Ơ, ƀu djơ̆ Jut Hơwing, ơ. Y Jut Ƀun Rit. Y Jut đưm dih lah. Ơ. Ƀu djơ̆ Jut Hơwing anai, kơ brô anai kơ anŭn. Mơ̆ Y Jut Hơwing hlâo anŭn, ñu mơ̆ pơčeh tơlơi čih Rơđê đưm. Ơ, hrăm ƀing ñu nai đer. Ơ, ơ. Y Ŭt, ƀu djơ̆ Y Jut, ơ. Y Ŭt, Y Ŭt. Nih, ơ. Ƀun Rit, yơh. Ơ, yơh lah, Y Ŭt, Prang ngă brơi kơ ta. Lah mơ̆ ñu pơčeh anŭn čih hĭ, mơ̆ hĭ tơlơi čih Jrai ta. Kâo mơ̆ng anŭn lah kâo dŏ mơ̆ng anŭn nai thi lĕ, kâo mơ̆ min ôh, kâo đĭ. Ơ. Ih ta, ta čơđai ta lah. Nah, ta mơ̆ anŭn thi tơlơi Prang soh. Kan pih ta anŭn, nai Khăm anai kơ lĕ Madrid lah. Madrid kơ. Nai Khăm lah. Ơ, nai đet anŭn. Arăng tơdah arăng lĕ, arăng nai sư phạm arăng, arăng ngă nai arăng. Pơ ong đet lĕ tơ ong nao. Kơ lĕ kâo wĭt hrăm hră tŭ nai anŭn. Ơ, plih hĭ thŭn anŭn. Plih hĭ thŭn anŭn. Ơ, čăm thực tế là thŭn anŭn gơ̆, là ƀun mơi arăng gơ̆ tơkeng. Ơ, arăng truh arăng kơ thâo pih, nao thâo pih, mơ̆ čăm truh kơ thâo mơ̆. Ơ. Lĕ anŭn, lĕ hĭ anai kâo ƀu thâo. Kơ lĕ lui anŭn tŭ mơ̆n tĕ. Anŭn plă anŭn kâo wĭt hrăm hră dơ̆ng anŭn. Ơ, kâo pơplih hĭ ñu wơ̆t. Anŭn pơplih hĭ lĕ arăng gơ̆ tơkeng ƀun mơi sao. Ơ, anŭn gơ̆. Yua mơ̆ lĕ thi đĭ hĭ biă mơ̆ kâo. Kâo dŏ kơ hăng 20. Soh hăng ƀing arăng mơ̆ tih. Ƀing đe mơ̆ tuăt, pô lĕ Prang tŭk tơdăk mơi pơngi mơ̆ kơ ñu, anŭn gơ̆ kâo ƀu thâo juăt arăng lah. Kâo brư̆, brư̆ mơ̆ hrăm hră. Jing Jrai kơ gơ̆. Mơ̆ng năm blan mơ̆ đa pih ta mơ̆ juă kơ ƀing anŭn. Ơ, mơ̆ng anŭn. Anŭn dơ̆ng mơ̆ng anŭn, kâo mơ̆ ƀing kâo hrăm anih, anih tŭ păn lah. Anai kơ thâo kơ dra hŏ. Tŭ čơđai lah. Lah ƀing dra pơ Ƀôn Thuăt anŭn, ƀing H'Met, ƀing H'Đam, ƀing Sam, ƀing anŭn, kơ ƀing dra muai muai, hiam pơnai soh ƀing arăng ih. Ơ, kiăng pơtô adoh, pơtô suang. Mơ̆ng anŭn anai kâo mơ̆ kơ, ngă tơ kâo, tơlơi min, thâo pơčeh, či pơčeh tơlơi adoh. Sam kâo hrăm nhạc lĕ dơ̆ng mơ̆ng anŭn, arăng chọn lah. Lĕ hrăm vẽ đa anŭn, ñu thâo, lĕ anŭn vẽ, anŭn ngă rup anŭn. Lĕ ƀing hrăm nhạc anŭn, ñu tui tui anŭn, dơ̆ng mơ̆ anih juh mơtam. Čăm ƀu mơ̆ lu mông ôh. Tŭ hai blan anŭn, anai dua mông arăng pơtô brơi. Anŭn lah. Čăm kâo gih hrăm anŭn brư̆, brư̆, brư̆ mơ̆. Lĕ mông anŭn, kâo pơtô ƀing dêh mai kâo pơprŏng ƀơi anŭn. Jing kơ ñu mơ̆ eng kâo, dlăng kah adơi lah. Anŭn, klă ƀơi mă yơh ƀing kơ ñu. Kâo mơ̆ ƀañ, brơi kơ ană răm drŏng lah. Kơ anŏ kâo či ƀơ̆ng anŭn, brơi, brơi. Kâo tui mơ̆ prăk mĭ rin lah. Čăm mơ̆ kâo anŭn pơtô ƀing ñu adoh anŭn ñu pap anŭn lah. Pơtô ƀing ñu suang ñu pap anŭn. Tơdah ƀu ƀuh kâo lah, ƀu mă tah. Anŭn ƀrư̆ rai, ƀrư̆ truh kơ hrăm anih 10. Kâo thâo biă laih. Hrăm nhạc kâo thâo biă laih. Lĕ truh kơ hrăm anih 11 anŭn. Jing hĭ kar hăng kâo prŏng biă laih. Lĕ khoảng 16, 17 tŭ. Thâo kơ dra yơh. Thâo mơ̆n kơ dra ƀu khĭn ôh. Tŭ kơ thâo kơ dra ta lĕ anŭn hă. Thŭn anŭn. Anŭn mơ̆ng lu dra Yuan khăp mơ̆n. Kơ ta kâo thâo pĕ gông anai. Thâo pĕ gông mơ̆ sang hră mơ̆ truh hŏ Ƀăm Thuăt. Kâo soh đa dra Yuan, ta kâo mơ̆ pĕ gông anai. Lĕ tơ̆ng ƀing đe Ƀăm Thuăt, ƀing anŭn kâo mơ̆ pơtô brơi ƀing ñu đa suang, đa adoh, tơl anŭn lah. Anŭn, tơl mơ̆ng anŭn kâo hrăm anai, kâo giáo sư pơtô nhạc kâo lĕ Vũ Văn Dần. Ñu sư gông. Ñu khăp kâo, kâo mă em tam yơh. Lăng lĕ, ñu lăng kơ điểm kâo cao soh. Anŭn, mơ̆ sa čô bơnai ñu kuơ kâo. Kiăng kơ khŏm mơ̆ dŏ kơ kâo. Samơ̆ kâo min wĭt nao rai kâo mơnuih ƀun ƀin. Anŭn kâo čih ta sa tăm, či ta kâo čih nôt ñăk lah. Lĕ kâo čih kâo ba kơ anai kâo lăng lah. Kâo čih anai. Wĭt čơđai. Tơlơi anŭn anai jing hĭ hơdră kơ kâo. Tơdah kâo dŏ kơ ƀing anŭn kâo phạm kơ ƀăng ñăk kâo pô. Anŭn kâo lăi anai ih lăng anŭn kâo čih. Ồ. Con làm việc tốt lắm, giỏi lắm. Là như vậy. Đúng, không có sai một chữ nào hết, không sai một một nốt. Nốt, nốt gì hết. Rất tuyệt vời. Lĕ anŭn, ƀrư̆ ƀrư̆ kâo hmâo lĕ ƀăng ñăk anŭn. Ƀăng ñăk ta sa anŭn. Tức là năm 1900, chín, kâo hrăm lĕ anai, 12 lĕ thôi. 63, xin lỗi. 63, 63. Ƀiă dơ̆ng kâo ƀuh lu mơ̆ arăng kơ kâo mă mai. Anŭn kâo čih pô hiam. Bài tal dua, pô hiam. Kâo bơni kơ ƀing ñu, anŭn, kah kâo lĕ ta tañ ƀiă, ñu lĕ ta tañ ƀiă yơh, tơ anŭn lah, anŭn truh anŭn mơ̆ jit tơ anai. Lĕ tal klâo lĕ, kâo pơčeh, adơi bơngai črih. Adơi bơngai črih anai kâo hmâo tơmin, kâo dlô kâo mă kơđi lĕ. Kang kâo ƀu lĕ, pin thun ih blang pin phang ih bluh. Tơlơi kâo hmâo tơmin lĕ. Mơ̆ng anŭn kâo tuh pơdai pơtăn lĕ. Anăm lăi jai, tuh jai. Pơ Ƀăn Mơi Thuôt tih. Ƀăn Thuôt tih. Lĕ truh năm 1964. Kâo lăng lăng kâo thi rai lĕ anŭn première partie lah. Mơi Prăng lĕ première partie, tức là bên này cái là đệ nhất hă kâo ƀu thâo. Yuan kâo ƀu thâo, Yuan là đệ nhất. Kah lĕ primary school anŭn hă, ƀu tah? Première partie tức là đệ nhất. Đệ nhất. Đệ nhất, đệ nhị. Anŭn là mơi đưm lơ lah. Đệ nhị là toàn bộ lah. Đệ nhất anŭn. Čang kơ première partie đôč. Samơ̆ mơ̆ng anŭn kâo thi lĕ. Anŭn jing kâo thâo nao ngă, anŭn mơ̆ hing rai lĕ anŭn nao sư phạm. Anŭn mơi nao thi. Arăng tơ đa tú tài đôi, đa tú tài một, ƀing Yuan lah. Nao thi rơbeh kơ 15.000 čô, ƀing sư kông. Anŭn ƀing mơi anŭn, thi anŭn, Triệu Huỳnh Ƀăm Thuôt anai. Rơmah dŏ anai anai. Ƀiă kơ kâo anai. Yang Sa Luông anai. Pă. Anai thi anai. Abih mơi pă đĭ abih. Thâo kơ tơlơi Prăng mơi dưi biă, tơlơi Prăng, ƀing Yuan ñu ƀu thâo đơi ta anŭn. Tơlơi Yuan anŭn mơi ƀu thâo, tơlơi Prăng anŭn mơi lĕ hăng ngiăm đŏk mơi, mơi lĕ mơi ƀu thâo lu tơlơi Yuan anŭn tui mơ̆ hă mơi ngă tơlơi Prăng. Tuh lơi kiăng thâo Yuan, ngă Yuan, thâo Prăng, ngă Prăng. Anŭn jing hĭ pă mơi đĭ soh. Anŭn bắt đầu hrăm. Truh pơ thun 1965. Tơlơi kâo tŭ gơ̆ lĕ trường cộng đồng Long An. Tơlơi anŭn mơi mă bruă anai sĭ dưi djru mơnuih ƀôn sang mơ̆, dưi pơtô čơđai mơ̆, lĕ dưi gum mơnuih ƀôn sang kơjăp ta bruă lah. Anŭn jing hĭ mơi kah rai lĕ cấp tốc mơ̆n. Anŭn truh kơ hrơi, blan 5, 25, 1965. Mơi tốt nghiệp. Yang Luông đĭ glông ƀing ñu. Tơlơi ñu số 19 ñu. Đĭ biă. Kâo kơ số 20. Lĕ anŭn Triệu Huỳnh kơ pơpleh pơtlon anai dua kơ rơmah dŏ anai. Anŭn kâo anai mơ̆ hing anai pơ đài phát thanh Ƀuôn Thuột tih cần thiết mơ̆ mă. Hmâo pô mă bruă pơ anŭn. Anŭn anai trưởng ty Ƀuôn Thuột lah. Nguyễn Văn Chi anai. Ñu nao thẳng pơ anŭn Bộ Giáo dục anŭn, brơi mơnuih anŭn wĭt pơ kâo. Lăng wĭt mơ̆ tleh, ngă hră mơar, lĕ anŭn truh anŭn wĭt, anŭn ngă hĭ, kah lĕ tổng thư ký, thư ký kơ ñu mơ̆ng hơthun. Lĕ kâo ngă thư ký kơ ñu, sang hră pơtih, tơƀah anai. Pơ sang hră bơnai ñu mơ̆ dua boh sang hră lah. Pơ sang hră rơkơi, sang hră bơnai. Đa anŭn, anai mă hĭ, hơmah lĕ anŭn, kơ rơbit lĕ anŭn. Ñu ngă hiệu trưởng. Ñu ƀu brơi arăng nao pơtô bơnai. Lĕ tui nao pơtô bơnai lĕ, kơnơ̆ng kơ kâo đôč. Sang hră bơnai anŭn. Ñu lĕ, anai mơ̆n. Kâo lĕ hăng trưởng ty. Brơi ih anŭn pơtô sang hră bơnai, ih pơtô anai năm. Kâo lĕ tŭ mơ̆n anai, tŭ hluai ih kiăng. Lĕ anŭn pơ rơô blok anai lĕ, anai tlâo yŭ pơtô čơ. Ñu brơi wĭt mơ̆ng Jilin dih mơ̆ ñu lah. Anai wĭt Ƀuôn Thuột lah. Ih đa ră fik mơ̆ lĕ 3 thŭn, sa 3 thŭn wơ̆t, ta tui čot. Tlâo ƀuh anai. Lĕ kâo anai tui anŭn, Ƀuôn Thuột, Dak Lak anai, sa anai, Pleiku anai, lĕ anŭn Čê Reo, Phú Bổn anai. Anai kâo pơtô pơ anŭn mơ̆n ai 2 thŭn pơ anŭn kâo pơtô. Lĕ truh kơ thŭn 1900, kơ Tết Mậu Thân anai. 68 yơh. 68. Arăng blah. Pơ ƀôn Lê Ba, Lê An. Hơding arăng mă kâo wơ̆t hăng anŭn mĕk ƀen samơ̆. Sa mĕk ƀen kơ arăng mă hlâo. Lĕ anŭn kơ arăng mă ƀing mơi. Ƀing mơi mă huañ anai kâo yơh. Arăng mă. Ƀing wa anai tŭp tŏ, dŏ tŏm ƀing tơhan anai, anŭn mơ̆ng ƀing Bắc tơ yơh. Gơ̆ tŏ thâo pap, gơ̆ brơi sŏ ñu ƀơ̆ng. Lý do kit arăng mă ih, lý do chính. Ƀu thâo kah, ƀu thâo khuĭ lĕ bắt nhầm. Lui anŭn kơ soh anŭn, tơ kơ mă abih yơh. Anŭn kơ kâo mă kơ djă pơ thẻ giảng viên kâo, kâo djă pơ abih pơ anai, pơ Dum kâo. Rơbat anŭn thâo. Hơwơ̆t tơjuh mơ̆ huač soi. Mơi hrŭč mă kơ đa ñăm hla, kơ hla ƀâo tăn kơ wai. Ñăm ñu mơ̆ bơnga lah. Truh ti ƀôn, kơ ƀôn anŭn yơh, kơ mơi nguy hiểm mơ̆ mă. Arăng čăp mơi hơring mơi anai lah. 12 čô hơrat, 12 čô hơrat. Hơring, yơh hơring tơkuih, hơring jik lah. Ƀôn Čơkŏp. Hăng tih mơ̆ ia. Lĕ samơ̆ kơ lĕ anŭn terang lah. Tih pơ rơduah tơ ƀôh. Anai, anai. Mă huañ anai, blŏk lah. Hơi, mơ̆r, kơ gơ̆t. Ta ngă anai, kơ ta djai ƀơi ia tơnap. Kơ lĕ lui bĕ či djai, djai ơi, anŭn. Ta lăng lĕ ƀing nao hlâo ƀơi. Kơ lĕ ƀing nao hlâo, ta lŭk ƀơi ia ta ngă. Ih tit pơring pơnah, pơring ñu anai. Ƀing nao hlâo anŭn. Lĕ kơ Ƀuôn Thuột čô. Hơring ƀơi rơčit, čô đa thượng viện, đa nhân viên biểu quốc hội, đa čăp ya. Anŭn, pơdlai dih. Mŭt tăm tih. Anai truh tur mơi anŭn, kơ lĕ pre ƀing ta. Kah pioh anŭn. Ta djai anai, ha. Lĕ anŭn, mơi dơi đĭ anŭn kơ tlôn anŭn. Ta pioh anŭn gao kơ ia. Ƀôn Čơkŏp. Mŭt tăm tih anai, ƀôn Tian ƀu thâo anŭn, ƀu thâo anŭn ta. Lĕ hơčô kâo hơdơr kơ Tŭl Ƀôn Yă. Ñu anŭn sŏng kơ ta mơi anŭn. Ñu mă bruă kơ mim tơ ñu. Ñu djơ̆. Tơ tŭt anŭn lah. Ñu mă ih tơ ada čơdlăm pơ sang ñu gơnat lah. Pap ñu ƀai čơdlăm wĭt tơ mă đuh kơ tơngan, tlŏh wĭt tơngan ñu. Ƀu tŭt anŭn. Anai mơi gơ̆ čơkung pơ, truh pơ čư̆ dih. Ƀing cách mạng anai lĕ anŭn. Nao ƀơi gih. Pioh anai kơnh mơi čơkung pơ ñu. Samơ̆ mơi gao mơ̆ng anŭn amô 30 mơnit pơ mơi ih tŏk tŏk. Kơ lĕ nao yơh anŭn. Lĕ mơi dŏ anŭn mơ̆. Hơblah anŭn krah. Dŏ pơ gơyŭ čư̆. Wơ̆t anŭn kơsar, kơsar kơk mơ̆ tơ. Kơsar kơk kâo găng prĕ. Tơ kơ lĕ ñu anai anŭn tơhan hơkrŭ anai lĕ yơh. Kăm anŭn. Ih thâo mơ̆ pô anai, kơ lĕ kâo thâo čơđai kâo anai. Anai, ñu tŭ krem. Kâo mă pơthâo kơ anai. Lĕ dơ̆ng arăng brơi kơmpha sơi, kơmpha djam, kâo brơi rơngai biă. Kơmpha sơi. Kâo mơ̆ kâo mơneč kâo lăng thâo. Kơmpha arăng mă truh pơ kâo kơƀah hĕ. Lĕ ƀing cán bộ anŭn cách mạng lĕ. Pơ ih ƀu mơ̆, ƀah kâo lĕ lui ư kơ mơ̆n tlam kơ anh huă mơ̆n mơ̆. Pơ anai kâo pơkhuai. Tin tưởng lah. Tin tưởng mă pơsơi hiam, mă lĕ hiam nuk ñu mă ƀơ̆ng hiam kơ lĕ anŭn hua lah. Ih ngă anai, ngă anai, anai ră kơ anai. Klă lĕ anai anai wĭt tui čơđai hiam hŏ. Kơ lĕ huă anŭn, anŭn kâo sẵn sàng mơ̆n tui anŭn đĭ ta bruă kơ lĕ anŭn. Anai huă ƀơ̆ng. Lĕ huă ƀơ̆ng anai, djă̱ pơ hŏt tơkê. Pơ anai ih ngă djŭp hŏt anai mă arăng lui thâo. Kơ lĕ kâo thâo mơ̆n anŭn. Anai ih ngă. Kơ lĕ kâo ƀơ̆ng. Arăng mơ̆ ngă ƀơ̆ng. Kơ lĕ kâo, kâo anai kâo djŭp kâo kơ kâo. Kăm pha tơ yŏng čơđai čơđai đĕt. Pap mơ̆n kơ mơhao rơot lah. Anŭn ta klih jơjan ta kăn yôm lĕ. Anŭn mơi dŏ mơ̆n hă blan. Hăm krah. Lĕ pơ ƀăn mơi thuôt mơ̆n hă? Pơ kri, pơ glai lah. Pơ čư̆ lah. Rơbeh anŭn mơi pơ čư̆, tai mơi ƀơ̆ng thuôt. Ƀing than Đại Hàn, Nam Hàn, ƀing than Mi, triệu tơtlâo năm thom lah. Lĕ kâo dŏ hĭ tơ anŭn anŭn. Wĭt yơh. Truh mơi wĭt anŭn. Arăng brơi wĭt. Mơi ƀing mơi lĕ 76 čô arăng brơi wĭt. Lăm anŭn anŭn arăng brơi anŭn kơ lĕ kơ sơrkăk anŭn. Kơ lĕ anŭn. Kơ hăng tui čê kâo, hăng gui brơi anai, kah pĕ hăng grŭk grak rơngan anŭn. Ta đuaĭ ta anŭn mơ̆n ta, ta mơ̆n anŭn ta ƀơ̆ng brơi anai. Ta ñu lăi, huai met, huai met. Wĭt mă lĕ đa djai đang, đa djai kŭk, đa čơkŭng ƀu hmâo mă lah. Than ƀing kĕč mang lah. Tui ta ƀing than Khač, Khač kơ lĕ Nam Hàn lah. Blah triệu pơtlâo năm thom lah. Ta mơi truh pơ dih anŭn anŭn, yŏng djơ̆, yŏng djơ̆ huĭ mă lah. Ta mơi truh pơ lăn dih anŭn, rơbat ta čai, ta truh anŭn pơ phai ƀing than Mi kơ anŭn. Mơ̆ng anai đa kơ dlăng kơ briăm blâo kang dlăng anŭn lĕ, anŭn rơčăp anai lah. Drah lah. Kâo ƀuh hlâo anŭn rơčăp anŭn. Hrĕ anŭn apui lah. Anŭn. Ñu lĕ kih mơnă anŭn, kơ lĕ rơbat anai yơh. Rơbat truh ti nao lah, nao truh giăm ƀuh ƀing anŭn cảnh sát Jrai ta, Yuan ta lah. Ñu lĕ ƀing gih mơnă kơ lĕ mơnă, mă rơbeh rơdêh, rơdêh kơ weh. Rơdêh đơ lăm rơta lâo lah. Anai lĕ pơtih arăng brơi lĕ ƀañ, brơi anŭn hĭ năm ƀơ̆ng. Năm ƀơ̆ng ta gơ̆ ƀuh kơ mơi, mă sa mơnă lah, wĭt mă mơnă lah. Arăng brơi. Lĕ dơ̆ng kâo tui tuah yơh. Kơ lĕ gih ƀuh mơ̆ mơi, mơi čin yua kơ mă rơ blŏk anai, pơtrut čan tĕ. Ta nao lĕ sang hră anai lĕ mơ̆n. Ƀing lĕ ih nao lĕ kơ djai lĕ min soh lĕ mơ̆n arăng tơm lah. Sang hră anŭn ƀing hrăm ayŏng lah. Kơ lĕ ƀing anai lĕ anŭn, lu mơi nao đĭ anŭn mơi. Anŭn nao truh pơ dih anŭn. Mơi min tơ ƀuh mơ̆ anŭn ta, kâo dlăng lĕ sang kâo rơ, blu blu pui kar ƀu pih mơ̆n. Pơ ƀôn lan, kơ lĕ ih anŭn kâo mơ̆ kơ anai anŭn. Anai nao truh pơ dih anŭn. Kâo tơña sa čô công an lah. Yơh, kơ lĕ ih thâo mơ̆ anŭn mơ̆. Ê, mơ̆ anŭn gih pih arăng pơ trường Nguyễn Du đih lah. Kơ anai ih thâo krăl. Yơh, mơi thâo kâo. Anŭn kơ lĕ ča thâo mơ̆ thâo mơ̆ ê. Đăm lah pih dih. Ê, anŭn tih kâo bưp sa čô anŭn adơi rơgăm tŭl lah. Kơ lĕ ong thâo mơ̆ ai ong tih dŏ, anŭn ê ong dŏ tơ. Ñu lĕ pơ tih anŭn hyu anŭn tui anai, adoh anŭn lĕ ñu. Hyu tui čơđai. Kâo anŭn briăm blŏk kang tơ mơ̆n. Ñu pia anŭn kâo truh sang anŭn, ƀuh yơh, Mi Hoành anai. Lĕ ƀuh yơh anŭn Mi Hoành tơ anai lah. Lĕ ƀuh yơh Mi Hyu, ƀuh yơh Hyu. Lĕ sa adoh ñu mơ̆ thâo krăl lah. Sa Mi Hoành kâo samơ̆ prăk lĕ Mi Hoành. Mơ̆ kâo juăt lah. Kâo anŭn, arăng thâo kơ kâo anŭn, ƀing than, ƀing Mike Force, ƀing anŭn thâo mơ̆ kâo đa tŭ. Đưm lŏ tŭ yôm biă kâo. Đa mă pluh, pơyơr kơ Hyu lah. Pơyơr kơ wa Mi Hyu sa. Đa ƀing than hă, hă kru anŭn Hyu mă, nŭ Hyu mă anŭn. Pia anŭn kơ ƀing ñu dua ñu ƀơ̆ng lah. Anŭn trih tip kơ anŭn. Lĕ anŭn dơ̆ng, kâo wĭt mơtô, lĕ tep anŭn thơm, kâo ƀu dŏ tơ̆ng tah păn thuăt. Kơ kâo, tơ mơ̆ng ƀô̆ dih, ƀô̆ lĕ wĭt yơh, tui lĕ. Anŭn kâo wĭt plơ̆k, wĭt pơ anŭn sang hră anŭn, Čeo Reo ta. Lĕ kâo dŏ mơ̆ kâo pơtô mơ̆ blan. Anŭn trưởng ty đề nghị kơ kâo ngă hiệu trưởng trường tiểu học cộng đồng Hậu Bổn. Lĕ kiêm quản đốc ký túc xá trung tiểu học. Từ năm 1969. Biă anai mơ̆ tơlơi rŭng răng mơ̆n, đa pô anai, đa pô anai ngă kơ kâo. Anai jing hĭ trưởng ty ñu ƀu eng kơ kâo, ñu laĭ. Anai, anai hiam pơmă, kâo lăng, yap ruai ñu ngă, ñu tŭk mă, wai hăn čan, wai anŭn thâo mă. Sa kơ̆t kir ang kơ ñu. Truă ta mơ̆ ngă, kâo thâo abih ƀing ngă kơ kâo. Anŭn ngă anai hră kơ mă čeo pơtih. Anai mă čeo khăt. Lui ngă hiệu trưởng, lui ngă quản đốc. Anŭn ta anŭn là trung tá Nguyễn Văn Nghiêm lah. Ñu ngă tỉnh trưởng. Kâo laĭ, yơh, kâo arăng ƀu brơi ngă hiệu trưởng, ƀu brơi ngă quản đốc, ta kâo ƀu thâo bruă hơget, kâo ƀu thâo. Anai kâo anŭn pơtô ƀôn yut ih. Ƀôn yut anŭn ta lăng tơkuih kơ anai, pơtô pơ anŭn. 30 anih đôč. Kâo nao kâo pap truh pơ 80 anih. Lĕ kâo nao kơ ƀing ơi sprek anai, brơi lĕ sum, brơi lĕ ao, brơi ƀañ, brơi lŏn ia, anŭn. Kâo ba lĕ kơ ƀing čơđai hao, hao lĕ, abih kơ 800 čô čơđai. Nao. Kâo tĭng kơ báo cáo kơ trưởng ty, trưởng ty nao truh mơ̆n. Hiam pơmă ră pơđuaĭ ih kơ rơngot nao mă anai. Kâo laĭ ơ anai, kâo mă anai nao tơhan. Anăm brơi ngă tơhan. Kâo ngă hră. Mơit kơ mă tem, mă tem čim hĭ. Kâo nao pơ anŭn, pơ tơhan, pơ anŭn gah tiểu khu đi. Ngă, ƀing đa brơi ôh. Ñu laĭ, anai, păt ngă, ih mơ̆ ngă tơhan ôh. Kâo mơ̆ kâo truh pơ anŭn năm 1960, kâo truh ngă anai 69, 70, 71, 72. Mă čeo mơ̆ng bộ đi. Nao bổ nhiệm kâo ngay sang tơ̆. Hai, ră kâo bổ nhiệm hră mơ̆ anai. Bộ giáo dục kâo laĭ laih. Bộ giáo dục, ong kiăng mă tui. Nui ong. Laĭ ong wĭt. Kâo laĭ wĭt tơpă. Wĭt xuống tơ̆. Kâo bổ nhiệm ong laĭ ủy viên của cán bộ phát triển sắc tộc. Kâo laĭ kâo ƀu dưi mă bruă anai yơh. Thì arăng ƀu kiăng kơ kâo mơ̆ đủ khả năng. Ñu laĭ, anai ƀu thâo đủ khả năng. Nao kơ ƀu thâo krao. Thế bắt đầu mă bruă pơ bộ đi. Trong mơ̆ng 72 cho đến 75. Cho kâo mơtam ñu yua. Yơh, mă bruă mơ̆ng nhạc, pơčeh tơlơi adoh anai nè. Tơlơi adoh hmâo mơ̆n. Pơtô ƀing ñu hmâo mơ̆n. Pơtô tuyên truyền, vận động. Về vấn đề tuyên truyền lah. Pơ anŭn hmâo cán bộ ƀing Trường Sơn ta lah. Hmâo ƀing pơ anai, hmâo ƀing kơi mă. Kơ hmâo trưởng đoàn kơ lah. Kâo či chỉ thị trưởng đoàn anai hriăm, anai hriăm. Lĕ kâo nao, mă bruă tui anŭn mă čeo nao kiăng kơ giải quyết về vấn đề đất đai, đa tui anai lŏn tơnah, tui anai arăng pơsua tui anai. Kâo ih nao. Nao giải quyết vấn đề đó, hiam ngă tình hình kâo wĭt báo cáo pơ ñu lah. Djŏp bruă đa kơƀah pơ sang hră, đa čang ngă nao sang, čơđai pit thơ, đa sang hră ƀu klă thơ, lĕ tơm thiết kế brand tơm triệu, triệu, triệu snăn lah. Lĕ kâo wĭt báo cáo, lĕ mă báo cáo ñu brơi kơ ƀing giáo dục. Ñu brơi kơ ƀing nao, kah nao văn hóa mơ̆ tui anŭn lah. Lĕ kâo mơ̆ tui, ñu ƀĭt lĕ kâo tui. Văn phòng kâo či kâo dŏ mă, dua puluh tujuh lĕ kông. Yua hyu anai dih. Kiăng tơña ƀĕ kơ tơlơi nhạc lah. Nao, pin ih nao đaŏ Công giáo lĕ anŭn ih bắt đầu čih tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai anŭn lĕ. Tui anai, tơlơi đaŏ Công giáo anŭn lĕ, yua mơ̆ng kâo čơđai tih. Mơ̆ hrăm hăng ama Prang. Ama Prang, hơbĭt lĕ anai. Dua čô ama Prang. Mơ̆ hiam. Mơ̆ng anŭn kâo triăng truh tơlơi Prang mơ̆, mơ̆ng tơlơi pŭ bơni Ơi Adai lah. Lĕ tơ arăng mă hĭ kâo 75 anai, kâo dŏ samơ̆ anai dih. Kâo mă bruă Ơi Adai mơ̆. Kâo hyu, kâo ih pô ba hyu Mình Thánh Chúa lah. Kơ ƀing hlơi pô đaŏ anŭn. Đaŏ thâo ih ta, kâo pơdŏp anŭn, kâo pơdŏp ƀơi gông kâo. Kơ yŭ gông anŭn, ñu ƀu thâo. Tơdah ñu lĕ pĕ kơ lĕ, đơ jĕ đan, anŭn kâo lĕ. Kâo pơanăn kâo ba hyu. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn kâo mă bruă Ơi Adai, lĕ kâo hmâo tơlơi min anai. 75 arăng mă kâo. 10 thŭn anŭn tĭng lĕ. Truh pơ 85 kâo mơ̆, kâo min čang wĭt ôh. Kơ dah mơ̆ phái đoàn, nao công an tui mơ̆ Hà Nội dah. Arăng tơña mơ̆. Pô pơkhĭn, kâo khĭn huĭ lah. Anai kâo yơr tơngan anai, kâo lĕ brơi kâo pơhiăp. Anai kâo lĕ, anai ñu tơña, tơdah mơi brơi gih wĭt. Anai ngă gih đuaĭ wĭt, pơ ƀôn lan gih, gih nao tui duah phung rŏh blah wĭt mơi mơ̆ hă. Kâo lĕ anai, kâo lĕ, pô bơni đại tá, tui si kâo hmư̆, tui si kâo thâo kâo hriăm. Chủ tịch Hồ Chí Minh ñu lĕ tui anai. Tơdah mơi wĭt pơ sang dih, arăng kơpĭ kơpĕt, arăng kơtư̆ juă mơi, mơi tơgŭ dưi mơ̆ hă. Ñu lĕ yua lah, arăng ngă kơ tơgŭ yơh. Ƀing mơi pơtlon hơdui lĕ kâo hiăp, hiăp hơdui. Ŏng pơhiăp lĕ djai, mơi hyu djai lĕ ŏng pơhiăp djai. Rốt cuộc lĕ, mơ̆ blan mơ̆n anŭn arăng iâu kâo wĭt. Arăng iâu kâo wĭt. Hơ̆ng kơ lĕ, tơma tuai kơ dua drơi, ma tuai kơ. Jing 12 thŭn tơ ñu pơanăn yơh. Tơma kâo wĭt ah, wĭt pluh pơ anăn tơm, kâo dŏ pơ anăn lŏm mơnuih yơh nao bưp kâo. Đa mơ̆ng Tuy Hòa dih, mơ̆ng hing kâo lĕ nhạc sĩ mơ̆. Ñu mơ̆ng Tuy Hòa dih nao, tơdah kâo pĕ gông tremolo lah. Rĕk rĕk ƀơi kâo dŏ, kơ hră pơsăm nă lah. Lĕ kâo pơčeh anai pơsăm nă anai, hluai kâo, hluai kâo. Ƀing ta dŏ hiư̆m, hluai kâo, hluai kâo pô hiam. Anai, anai, hluai anai. Anai, kâo dŏ djăp hiư̆m, hluai kâo, hluai kâo. Samơ̆ ih, min kâo lĕ phara. Sa ƀing kâo dŏ min anŭn biă. Čung hiư̆m tiam tra, đa tơ anai anŭn kâo. Kâo čeh pơ anŭn. Samơ̆ đang pơtơƀuh tơlơi min kâo. Kâo kăn blang lĕ. Bai tal sa kâo čih pơsăm nă anŭn. Bai tal dua kâo čih pơsăm nă tơ The Lasting Word. Kâo dua bai kâo čih. Kâo čih anŭn čim ih wĭt kơ mô̆ kâo. Dal kơ ih kơ thâo tơ kâo čih lĕ. Dua bai kâo čih pơsăm nă. Anŭn kâo wĭt pơsăm nă anŭn lĕ. Truh năm 1993, kâo pơmĭn nao hăng ƀă Phan yơh. Nao blung kâo mŭt ƀrư̆ ƀrư̆, ƀă Phan lăng kơ kâo hơdră tơ̆ng kơ ih. Lăng ñu brơi kâo ngă kâo khul ƀôn Ênu dih. Hlăm tring ƀôn Ênu. Kâo jing pô ba hiăp Ơi Adai pơ khul ƀôn Ênu dih. Ƀôn Ênu anai, ƀôn Puh anai, ƀôn Pan anai, ƀôn Čik anai, jing truh pơ Čơreo anŭn kâo hyu. Blung kâo čih anai, dua mă tuč anai, mă tuč anai ba hiăp Ơi Adai mơ̆. Kâo ba hiăp Ơi Adai mơ̆. Anŭn kâo čih bai tal sa ta mă mơ̆ng tơlơi pơpŭ bơni kơ Ơi Adai lah. Yơh, anai. Pơ-ư pơang kơ Ama. Bai tal sa tơ čih anŭn. Kơ dah ñu anai ruah mơ̆ ta jing ană ñu. Lĕ mơ̆ng Yêsu Khua pơtlaih ta. Ha, anŭn rup anai kơ dlông mă kâo čih anai. Ha. Lĕ bai anai bai tal sa anŭn. Bai tal dua tơ lĕ arăng mă krư̆. Kâo dŏ mơ̆ anai mă bruă pla pơ gah ƀôn čai tơ lah. Kâo mơi nao ngă anŏ ia, nao ngă anŏ ia lah, pơđŏ ia lah. Ha. Anŭn kâo dŏ čô čan kâo anŭn mă truh tơ. Arăng wĭt ƀiă lah, rơnăm, rơnăm, arăng wĭt tơ arăng tơ. Kâo mơ̆ wĭt kâo dŏ nao, anŭn tơ, ih ƀu wĭt hĕ pơñual lĕ ơi hŏ. Mơñual kơdiăng, mơdưh sen, ôh, ƀing kăn mă tơlơi lah. Hlơi nao ngă kơ anŭn. Kâo anŭn hrui hrui mă. Samơ̆ tơ kâo dŏ truh tơ, kâo dŏ anŭn. Kâo min mă kâo đôč. Ha. Pơ-ư pơang kơ Ih, Ơi Yêsu. Pơ-ư pơang kơ Ih, Ơi Yêsu anŭn lah. Sa. Lĕ dơ̆ng, kâo dŏ dơ̆ng anai giăm jêwit lĕ. Anŭn arăng ba kâo min arăng kiăng pơnah kâo tơ gơ̆. Tơma mơ̆ ôh gơ̆ dah, mơ̆ sa čô người Công giáo mơ̆ ñu kỹ sư. Ñu anai jing iâu mă kâo hlâo. Anai jing hĭ kâo čih anai, hiăp hơdip hlŏng lar. Mơ̆ng anŭn anai kâo čih lui anŭn. Lĕ anŭn kâo ba wĭt kơ Anai mơ̆ng thŭn 90 tơ hĭ? Dơ̆ng 93. 93 truh anai lui ƀai kâo pơ anai. Bai anai, ư ang kơ Ơi Adai mơ̆, lĕ bai kiăng kơ yang hrơi, mơ̆ lĕ Yêsu Khua ƀing ta. Yua mơ̆ kâo čih pơ anŭn, lu mơ̆ ta ŏng lăng mă truh mơ̆ rai ƀu. Yua anŭn dơ̆ng anŭn kâo pơmin, kâo truh pơ čar Mi anai dơ̆ng. Yua hơget kâo truh pơ čar Mi anai, yua dah Ama prŏng, čang brơi kâo jing nai, đi con. Samơ̆ mơ̆ng kâo rai kâo hual kơ thol kâo mơ̆ nao bưp ñu dơ̆ng tah. Tơ ñu rai mơjirao pơ čar Mi ñu rai truh pơ kâo. Anai kâo phak ih. Čih brơi kâo lơ kâo jêwit dua bai. Anŭn kâo čih gir čih dua bai. Kâo čih bai sa anŭn, anŭn Yêsu pơtao. Kâo ngit lŏn. Bai tal sa dua anŭn tơlơi Yêsu mơta. Anŭn ƀuh bai, hlơi ƀơ̆ng drơi kâo, kâo ƀơi pô anŭn. Mơ̆ lah, jing anai tơlơi sum ta. Đa mă tơm anai kâo tui, lĕ đa kâo djơ̆ wĭt. Anŭn ñu nao pơ tih ñu brơi ƀing mă lăng wĭt tơ̆ng. Anŭn kâo ăt tui pioh pơtrŭn ră anai. Lĕ tơ̆ng kâo čih tơ̆ng mơ̆ bai, pơ čar Mi anŭn mơ̆. Ƀing ñu iâu kâo kiăng kơ mơit, kâo kơ mơit. Bai anŭn anai čih lĕ, Yêsu gah djeo kâo. Jesus is beside me. Anŭn jing bai, anŭn jing bai kâo djă pioh tơlơi hơdip kâo. Lu bai anai anŭn, kâo lĕ rơbeh kơ dŭm pluh bai. Kâo čih, kơ ta bơni kơ Ơi Adai brơi bưng kơ kâo mơ̆. Jing lĕ ih čih anŭn ih mơit tơlơi tuh pơ sang jơnum Công giáo pơ Čreo tih. Aha. Kâo čih anŭn, anŭn jing mă ñu lăng. Tui anŭn ƀu djơ̆ anŭn anŭn. Tơ ƀu kial ơi ƀu pia ñu mơ̆ krah brơi. Anŭn lah. Ih ră kiểm duyệt lĕ. Ih yua čô mă kiểm duyệt truh pơ Đức Cha tih mơ̆ kiểm duyệt. Hội đồng ñu mơ̆. Anŭn kâo ăt tui pioh pơtrŭn ră anai. Lĕ ƀing ñu đồng ý anŭn jing ñu in hlơi. Ha, in hlơi. Lĕ pơtê ră kơ ƀing đaŏ. Anŭn anai mơ̆ng, anŭn mơ̆ng kâo tŭ mă bruă tơm ñu anŭn kâo hyu truh pơ Phú Thiện. Kâo ƀĕ ngă pơtê. Anŭn ƀơi Phú Thiện anŭn lĕ ƀing plơi Kơnông, plơi anŭn hlơi ƀu thâo kâo, plơi Thái. Ñu tuh lĕ kơ bai kâo soh. Sĭt ƀuh kâo pơ đi, pơ đi kâo ih dê. Kâo čih wơ̆t tơ. Ƀing ñu tla hŏk mă sĭt ƀuh kâo tuh lĕ pă tơngan. Mơ̆ hŏk mă ăt mă ƀuh ih mă hyu anŭn. Tơdang mơ̆ Phú Thiện truh pơ Krông Pa anŭn, kâo hyu. Bơni Ơi Adai, anŭn tui mă kâo thâo mơ̆. Tơlơi kah Ơi Adai kiăng ƀing mă. Yua anŭn mơ̆ng mơi Ơi Adai wai lăng truh ră anai, kâo truh kơ 86 thun lah. Kâo bơni Ơi Adai kơ ñu mơ̆. Anŭn kâo bơni Ơi Adai anŭn, brơi bưng kơ kâo mơ̆ng anai. Bơni lu.